Attends, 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 mamie, on est en direct. Ok. As pessoas não podem ficar presas. Alléluia. Quand on tourne nos regards vers lui, on est rayonnant de joie. Eh, nyeze. Yezu Kristu wakunyakulila nyezi ku ntima. Eh, nyeze. Yezu Kristu wakunyakulila nyezi ku ntima. Tala nwa mi wayinba ya mongi almako. Mi Nzambi nene ma. Tala nuzili yezi ba ya mbenji mamanyo. Uton minje, uton wa ya msi, ntuyela, tibene. Ile keza lifai banya mukulilo, ile mbile tulie. Ile tema sile mantabia mukalo. Ile ni mutunu kiesu tambila nyeze. Nyeze kutima. Alo, alo. Ngiza mbote, evo mukututala una, mama kwiza, unu, sikola, Kikongo tulongoka. Sa mpangi zetu kwa kwena, ibosi kukisunzula. Ça va, vous comprenez le kikongo un peu ? Est-ce que vous avez la même chose ? Ok. Vamos, après. Vamos continuar então. Attention. Un, deux, trois. Tout le monde. Si c'est vrai qu'il est bon pour toi, tu peux encore crier ta joie. Ah, ah. Il est celui qui t'a relevé lorsque tu étais tombé. C'est ça. Donne gloire à Jésus. Kiambote, mano Gonçalves. Il est celui qui sèche tes larmes. Proclame avec... Escreveu alguma coisa? Ainda não. Bom, eu não escrevi, mas entendi algumas coisas. Ok, não, não, não se preocupa, até o fim, depois vamos falar. Kiambote, evo mukututala una, se tuyantika longi dietu dia Kikongo, kwenda kuna ntu. Mukwiza tuna se tuyantika. Moi qu'il est vivant. Oh, il a visité. C'est pour ça que je me lève. Je proclamerai ce qu'il a fait pour moi. Alléluia. Levez les mains, levez les mains, levez les mains. Alléluia. Lingana. Telma Nzambi wa ku ciel. Telma Nzambi wa ku ciel. Yesu Kristo wa ku ciel, telma. Telma Nzambi wa ku ciel. Ni telma kutata tulufwa. Yesu Kristo wa kutuyobulila. Kiambote, ngiza mbote, evo mukututala una. Eyayi e sikola kia matuti. Matuti, sia vo virtuel, virtuel. Tuyantikidi. Wa nkunga tute wa. Mpasi vo mpangi zeto atusonga, awa e mpangi zeto, ana te yimbila, e ndona, nengwa te yimbila, Kikongo te yimbila. Muna Kikongo te yimbila. E kansi yandi muntu, Mukongo kuna Gabon. Elle est gabonaise, elle est Mukongo du Gabon. Du Gabon. Elle chante en vili. Então, demos uma pequena prova aos irmãos que estão aqui no estúdio, era poder apontar palavras Kikongo naquela música. Claro, como é uma das variantes, né? Todas as palavras a gente sabe, mas há palavras similares. Eu apontei sete. Apontei sete com Kikongo similar, hein? Alors, quem escutou? Bom, eu entendi ntima, né? Coração. Oh, well done. Yeah. Well done. Ntima, attends, moi aussi je fais ntima. Kiese, hein ? Yimbila. Kiese. Não entendi. Yimbila. Yimbila, wow. Kiese. Kiese. Yeah. Kiese, kiese. Mais elle ne dit pas kiese, elle dit nienze. Nienze? Ah, ok, c'est kiese. Nienze, d'accord. Lina? Yeah, eu também entendi essas palavras, entendi também lufwa. Oh, well done, well done, lufwa, wow. Lufwa. E não sei se é lelo, lelo, tipo hoje, lelo. Well done, well done, lelo. Lelo. E Jesus Cristo, Jesus Cristo com a pronúncia do Kikongo. Yesu, Yesu, wow, yeah, Yesu. Yesu, wow. Papa, yeah, qu'est-ce que c'est ? Quase. T'as dit quelque chose ? Oui, ok. Oui. Moi, j'ai entendu Nzambi. Nzambi, voilà, wow. Nzambi. Ntima et lifwa, ntima, lufwa. Voilà. Lufwa. Lufwa, wow, wow, wow. Lufwa, wow, wow. Well done, well done. Lufwa. En tout cas, vous êtes Bakongo, des jeunes Bakongo. En tout cas, fier de vous, hein. Merci. Estamos na moda, os Bakongo estão na moda. Ok, então, a mami, deixa eu ver se, oh, mami, olha, ela mudou, deixa eu ver. Mami, estás bem, mami? Yeah. Mami, estamos bem, né? Fugiste o teste. Ok. Alô? O que que você apontou? Fugiste o teste. Ah, essa aluna já sabia, mami. Não, não fugi o teste. Lina dit qu'elle a pris fuite, hein ? Elle a pris fuite. Não, não fugi. Não fugi o teste. Estava a tentar mandar mensagem pra poder dizer que estou a ouvir eco. Ah, ok, tá bom. Ok. É, tá bom. Aquece, aquece. Não, tá bom, tá bom, não faz mal, tá bom. Estamos assim, tá bom, não se preocupa, deixa. Ah, não, ela não vai sair do ar, porque... Ah, põe no vídeo pra ela aparecer, então. Vou falar com ela. Tá bom. Tá bom. Vem, filha, vem. Vem, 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 vem. Tutondele mu kutulanda una, ngepe lumbu se wiza. Vem. Kota mu studio. Pronto. Oh, Pio Mateus, muito obrigado. Lá. Um dia vai vir ao nosso estúdio, vai estar no nosso estúdio. Olha, menina bonita, olha pra cá, olha, tem a ver. Olha. Dedo na boca. Olha, todo mundo tá te vendo. Ei. Yeah, ok. Então, vou começar por uma questão, hein? Você vai responder as minhas perguntas. Certo. Ah, a menina tá aí. Oh, a menina tá aí. Kuna nzo mavimpi, e? Ingeta. Ingeta. Mavimpi. Nkumbu aku nani? Nkumbu ame Glória Makiese. Kwe uzingilanga? Kuna Luanda. Oh, tutondele. Tondele. Nkumbu aku nani? Nkumbu aku Mamito Makwatoko. Kuna nzo mavimpi, e? Ingeta. Kuna mavimpi. Kwe uzingilanga? Mono kuzingilanga a Londres. Mbanza Londres. Ah, muito bom. Kuna nzo mavimpi, e? Ingeta. Nkumbu aku nani? Nkumbu ame Lina Sofia. Mono nzingila mu Ireland. Ah, utondele. Ingeta. Utondele. E unu Kikongo tulongoka. Longi dia mpa tuna dia, kansi mu kwenda ku longi dia mpa, ku nima, manima tuvutuka, mpasi vo twatala vo, evo e malongi twalongokele ki sabala kia lutidi, tuna mau mu kwetu. Je dis seulement, je dis que on va faire la révision pour savoir si on se rappelle de la leçon. Sim, o colega não se apresentou, o rapaz. Oh! Ah! Papa, undoloka, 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 undoloka. Tu sais, parce qu'on a déjà parlé avant d'être en direct, j'ai perdu la tête. Je ne peux plus. Alors, oh, tutondele, obrigado, Lina. Tuna mavimpi, tata. Ingeta, tuna mavimpi. Nkumbu aku nani? E nkumbu ame Kitusisa. Kuna Mbanza Lyon izingilanga. Ah, tutondele. Eu tava a dizer, vamos fazer a revisão. On va faire la révision. Soyez attentifs. Ah, mavimpi, mana Mami, tutondele. Meno kansi tata nlongi Pan. Tutondele, mana Mami. Elle vit au Brésil. Tá no Brasil. Ok. Entenderam? Vous avez compris? J'avais expliqué en kikongo, j'avais dit en kikongo. Entende o que eu disse em kikongo? Je vais répéter. Si twavutuka ku manima, si twavutuka ku manima, mpasi vo twazaya, evo e malongi twalongokele kisaba kilutidi, tuzeye mau. Compris? Vous avez compris? Alors, on va retourner, on va faire la révision. Senta aqui no colo da mamãe, senta. Hein, les leçons passées. Soyez attentifs, fica atentos. Kuleki ko, kaya meso, kaya meso, kaya meso en kikongo. Qu'est-ce que c'est que kaya meso? Ouvrez les yeux. Veiller. C'est vraiment le verbe, hein, veiller. Kaya meso. E mono tata Mpanzu. E ngeye nani? E mono mama Lina Sofia. Nengwa Lina Sofia. Ah. E mono tata Mpanzu. E ngeye nani? E mono tata Kitusisa Merveille. Ah. Quem que ainda não falou? E mono tata Mpanzu. E ngeye nani? E mono Mamito Makwatoko. Oh, muito bom, muito bom. Bravo, bravo. Ok. Faltou a Glória. Tu m'as dit. E mono tata Mpanzu. E ngeye nani? E mono Glória Makiese. E ngeye Etiniela Carlos. Oh, até você falou, espera ainda, espera ainda, eu não cheguei lá. E mono Mpanzu. Ah, tá bem. E ngeye nengwa Makiese, e yandi nani? E ngeye, e yandi. E yandi Etiniela Carlos. C'est compris, hein? E mono Mpanzu, e ngeye nengwa Makiese, e ngeye nengwa Mami, e ngeye tata Kitusisa, e ngeye Lina, e yandi. Hein? Mono, ngeye, yandi. E yandi. E yandi Glória. Ok. Qui se rappelle du jour de la semaine? Lembra-se dia de semana? Allez-y, papa Kitusisa. Kia mosi. Kia zole. Kia tatu. Kia tatu. Kia tanu. Kia ya. Kia tanu. Samedi, jeudi, après. Sabala, kia sabala. Kia sabala, dimanche aussi. Kia lumingu. Kia lumingu, ok. Oh, deixa eu ver. Oh, bem-vindo, Conde. Tá nos vendo a partir do YouTube. Ok. Mami, Mami, dias de semana em Kikongo. Língua do papai. Ai, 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 ai. Você sabe. Essa ali mesmo. Eu tô uma aluna mesmo que não estuda, é? Não, você sabe, você sabe, você sabe. Olha, vou te ajudar. Você não sabe contar até cinco, sabe? Você mete kia. Hã? Sabe contar até cinco? Você mete kia. Mosi, zole, tatu, ya, tanu. Kia mosi, kia zole, kia tatu. Ah, é a mesma coisa? É só meter kia. Kia mosi, kia zole, kia tatu, kia zole, kia tatu, kia tatu, kia ya, kia ya, tanu, kitanu, kia tanu, depois kisabala, kisabala, kisabala. E kilumingu. Ya lumingu. Dona Lina. Eu já copiei no kilusisa. É só meter kia antes da palavra. Yeah. De 0, compter de 0 à 10. Lumbu kia mosi. Lumbu kia zole. Kia mosi. Kia mosi, kia zole, kia tatu, kia ya, kia tatu, kia tanu, kia sabalu, kia lumingu. Kia lumingu. Quem ainda não falou? A Glória já falou? Não, não falou. Mas a Glória é especialista, ela já sabe. Ela não tá aqui. Ah, é. Ela desapareceu. Ok, elle n'est pas là. Ok, on va dire bonjour à quelqu'un. Oh, yenge kieno, tutondele. Tata Ne Kongo Vita Kanga. Hein? À partir de YouTube. Tondele. Lumbu. Lumbu. Lumbu kia mosi. Lumbu. Ok, eu vou dizer o dia, le jour. É lumbu. Wunu. Wunu, c'est aujourd'hui. Mais je dis le jour, le mot jour. A palavra dia, dia, em Kikongo. Não é lumbu, não? Lumbu. Muito bom. A palavra semana, la semaine, em Kikongo. Lumingu. Lumingu. Kilumingu, oh, c'est lumingu, lumingu. Kilumingu, tira já ki, hein? Kilumingu, você tira o ki. Lumingu, c'est la semaine. Lumbu. Lumbu é o dia. Lumbu, domingo, a semana. O mês, le mois, em Kikongo. Não aprendemos isso. Ngonda, ngonda. L'année. Oh, ngonda. L'année, o ano, em Kikongo. I don't know. Mvu. L'année, c'est mvu. Ok. Ça va. Mvu. Ok, très bien. Well done, well done. My case is gone. Oh là là. My case is gone. Ok, on va faire, elle revient, attends. Elle a pas vu. Ok, alguém escreveu aqui, ce que tu as écrit. Ngonde, ok, tutondele. Tata Nimi a Moyo Mwanda Mavakala. Ah, mvu. Ça, c'est l'année, hein? One. Vous poussez à cause de Pavi. Ok, c'est tout bien. Vou tentar. Ah, eu coloquei na sala, mas daqui a pouco, acho que vem pra aqui. Ah, tá bom, então. Ok, estamos ainda a fazer a revisão, daqui a pouco vamos à nova lição. Como se diz o dia em Kikongo? Lumbu. Dia. O dia, lumbu. Lumbu. A semana, lumingu. Mês, mês é... Lina, mês é? Mês. Com lua. Ngonde. Com lua. Ngonde. E o ano, l'année? O ano, mvu. Mami, fala. Mvu. Ok, tá bom, aquilo foi, o ano, o ano. Foi introdução. Agora vamos mesmo à nossa lição passada, para ver se a gente se lembra da lição passada. Quem quiser responder, tem que levantar o dedo. Hein? Prega bunga kaka ko. Oh, kiambote kieno, professeur Augusto, tutondele, kilumbu kwiza tata. Ok, a lição passada, vamos fazer a revisão. On va faire la révision de la leçon passée, antérieure, hein. Soyez attentifs, attentives, s'il vous plaît, attentifs. Mami. I'm in trouble now. Ok, Lina va t'aider. On va commencer par Lina, elle va t'aider. Temos que começar em Luanda. Ou devia ser a última. Lina, já tá aí no ecrã. Nkanda osinga tange? Positivo, a tua resposta. Elo. Elo, nkanda isinga tanga. Well done. Well done. Well done. Papa Kidusisa, tata Kidusisa. Kimvumina osinga nwe? Elo. Kimvumina osinga nwe. Oui. Tu te rappelles kimvumina? Kimvumina, c'est du lait. C'est du lait. Hein? Kimvumina, c'est du lait. Oui, oui, je sais. Yeah. Ok, Lina já respondeu. Vamos à Glória. Yes. Nkanda osinga soneke? Elo, nkanda usinga soneka. I, la réponse, isinga soneka. Well done. Isinga soneka. Luanda reprovou. Ah, Luanda. Hoje estou. Você imagina só essa tropeira que tá aí embaixo, aí atrás. Ok, mami. Mami, nkanda, yeah. Madia osinga die? Só repete. Por favor. Madia osinga die? Elo. Madia. Isinga dia. Isinga dia. Bom, vamos completar. Oh, boa noite, mano Miguel. Boa noite. Boa noite. Posso participar? Já estamos live. Já estamos live. Outro mano escreveu, ne Kongo dia matondo. Salu kiambote, tondele, papa. Ok. Vamos à nossa lição. Vamos à lição de hoje. Vamos à lição de hoje, que é a continuação do anterior. Nkanda osinga soneke? Nkanda osinga tange? Elo, nkanda osinga tanga. Tome nota. Tome nota, isinga, c'est plus la réponse, parce que c'est le pluriel maintenant. Ok, on va commencer la leçon. Un instant, ne bougez pas. Ok, Kongo language course, pays. Estão a ver meu screen? Sim. Yeah. Ok. Ça va, papa Kidusisa? Tu peux lire? Ok, d'accord. Hoje é plural, c'est le pluriel aujourd'hui, hein? Hoje, le pluriel, plural, né? Plural. É a mesma coisa da semana passada, mas many, plural. Oyeno, nusinga kosoke? Quem pode ler, por favor? Mami? Desculpa, mami. Oyeno. Nusinga. Nusinga kokoe. Kosoke. Nusinga kwa? Nusinga kosoke? Kosoke. Elo. Elo. Oyeto. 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 Tusinga kosoka. Tusinga kosoka. Ah, well done. Oh, olha, perdemos o nosso screen. Vamos ao nosso screen. Ah, perdemos o nosso screen, um minuto só. Lina, pode ler, por favor? Eyeno, nusinga leke? Elo, yeto tusinga leka. Oyeto tusinga leka, ok. Tome nota, hein? Yeno. Yeno. C'est vous, hein? Vous. Vocês. Yeno. Yeno. Beleza. Yeno. Nusinga é pergunta. Yeah. Nusinga, nusinga, ou lusinga, hein, c'est pas la région, mais c'est eux, vous. É, olha, eu vou copiar. Yeno, nusinga vutuke? Eyeno, oyeto tusinga vutuka. Ok, toma nota, na pergunta vai nu, a resposta vai tu. Sim. Porque singular é i, a resposta i, isinga. A pergunta vai o, osinga. Singular, mas agora plural. A mim não vai escapar. Já, oh, papá Kidusisa. Oi? É o papá Kidusisa que vai falar. Allez-y, s'il te plaît. Oyeno. Elo. Oyeto tusinga dia. Ah, très bien, well done. Olha, lembra você, Matias, para falar ainda antes de estarmos em direto, teve aquele prolongamento, aquela, né, dúvida. O prolongamento do e. É, vogal. Aquilo, oyeno, elo. Elo. Em vez de ser oyeno, é yeno, né? Um pouco, yeah. Yeah. Alonga um pouco, yeah. Lina, faz favor. Eyeno. Oyeno. Oyeno nusinga vingile? Elo, oyeto tusinga vingila. Ok. Vamos cumprimentar as pessoas. Desculpa, on va dire bonjour, frère. Très vite, on va dire bonjour. Bonjour. Salut, Papa Miguel. Pambe, mbe, kinchina nutu, ok. It's okay, dear. Papa ni mia moyo, bwene musikola lwina, ntangu zambote, lwamonekanga, lumbu kia nkaka, tutondele, Papa. Nze vo ekiaki Kikongo kia Congo Brazzaville. Nkatu. Kikongo kivovwanga kuna Angola. Kikongo yena ndinga ya Bakongo. Kongo dia mfumu, dia kati ye dia Angola. Ye na Kongo dia Ntotila. Ingeta, ibobo, ibobo. Ok, esqueci-me quem estava a ler. Quem seria, Mami? Ah, não escapa. Diga. É a tua vez, né? É a tua vez de ler. Ok. Oye, oyeno nusinga vingile? Ah? Vingile. Elo. Oyeto tusinga, oyeto tusinga vingila. Ok. Nina, faz favor. Ela já leu. Essa é uma nova palavra. Ô, irmã, com licença. Ei. É, vai ler, não se preocupe, você vai ler. Quem vai ler? Eu? Ah, Lina. Não, ela já leu primeiro. Essa é a segunda vez, ela já leu. Lusinga sale? Elo, oyeto tusinga sala. Okay, first of all, can you go back and read in English as well? I want to show something. Okay. Are you going to stay? Yes, we are going to stay. Ok. Mami, pode ler. Yeah. Oyeno, oyeno nusinga sale? Are you going to stay? Elo, oyeno tusinga sala. Okay. Yes, we are going to stay. Ok. Ok. Sala, Glória, como é que você diria? Se fosse ficar, como você vai ler? Sala. Ah. Essa aqui, that's why, é por isso que temos aquela coisa double E, double A, double E. Só um bocado, porque sala de trabalhar e sala de ficar, stay, não é a mesma pronúncia. Papá, sala, trabalhar, ici on dit sala, c'est rester. Oui. Alors que sala, travailler, c'est sala. Merci. Who wants to go ahead? This one is the same, no? No. No? Oyeno. Oh. Not the same. No. Not the same. Oyeno lusinga telame? Oh, telama. Nina, paso. What adjective? Eyeno lusinga tale. Telema. Telama. Oyeto tusinga talama. Tusinga telama. Telema. Glória, Glória. Telema. Yeah. Are you going to stay up? Yes, we are going to stay up. Stand up. Stand up, sorry. Glória? Oyeno nusinga telame? Sim, viste Angola. Elo. Oyeto tusinga telama. Mami ouviu? Mami tá nos ganhar. Próxima aula vamos matar. Are you going to stand up? Yes, we are going to stand up. Então, como que disse isso, s'il te plaît? Oyeno nusinga telame? Well done. Elo, oyeto tusinga telama. Wow, bravo. Mami, faz favor. Mami, fala bem, hein? Pra nós ganhar. Olha, Angola tá a ganhar. É. Mami. Irmã Mami, fala então. Não tá ouvindo, tio? Colou. Ok, olha lá. Então, vamos adiantar. Papa Kidusisa. Oyeno nusinga tale? Elo, oyeto tusinga tala. Nengwa Lina. Oyeno lusinga tale? Are you going to look or watching? Elo, oyeto tusinga tala. Yes, we are going to look. Watch. Watch. Gloria, faz favor. Oyeno nusinga tale? Are you going to look or watch? Elo, oyeto Elo. Elo, oyeto tusinga tala. Tusinga tala. Okay. Yes, oh, well done. Wow. You are going to look. Yeah. Watch. Yes. Okay. Papa Kidusisa. Oyeno nusinga vove? Okay. Elo, oyeto tusinga vova. Voilà. Ok. On va répéter la même leçon, mais maintenant, ça c'est positif. On va négatif maintenant. Vamos repetir a mesma lição, mas fica atento, atentas, atentos. Os os pronomes pessoais, o tio mandou. Sim. Os nomes pessoais, o tio mandou no no e-mail. Yeah. Aham. Não, vamos ainda repetir essa lição, é? Não faz isso. Vamos repetir essa lição. Ok. Toma nota. Take note. Esse é plural em inglês. É pluriel, hein? Pluriel. Yeah. Nusinga é a pergunta. Tá na pergunta, a resposta, tusinga. É positivo, hein? Para responder positivamente. Exato. La réponse, c'est oui, c'est positif, hein? Attention, attention, maintenant c'est négatif. Certo. Oyeno nusinga kosoke? Ve. Ve. Voilà. Oyeto tusinga kosoka. Kasinga. Ko. Ah, Lina, well done, mais très bien, papa, c'est bon, c'est bon. Kosoka ko. Kasinga kosoka ko. Ok, let's go. Ganhei, Gloria. Agora era para ganhar. Alors, oyeno nusinga kosoke? Ve, ke tusinga kosoka ko. Ke tu. Ke tusinga kosoka ko. Só vai meter ke, depois o negativo lá no fim. Ko. Ok. C'est bon, hein? Ok. Ok. O ke vem em vez do o, né? Desculpa, não entendi. Então, o ke? O ke vem no eto. Em vez de ser eto, é keto. Não, o ke vem antes de tu. Exato. É ve, keto tusinga kosoka ko. Ke tusinga kosoka ko. Ela tem que falar, então. Ela pode responder, a bebé. Esse é o rapaz. A menina tá aí. Ok. Ah, vamos ainda. Mami voltou. Agora, depois já para falar, tio, ela descansou muito. A Mami, ok. Começa já ela. A Mami. O negativo. Mami? O negativo, o negativo. Não, cuia. Ela escreveu, oh, sorry, ela escreveu, olha, Mami escreveu. Ah, é, acho que perdeu a conexão. Oh. Tá aqui, oh, Papa João, tutondele, longoka, longoka, ye longokisana, si tumonika, Luanda, Palanca. Ingeta, Papa. Aprendam, aprendam. Apprenez, apprenez le Kikongo. Onde é que a gente estava? Ok. Estávamos no negativo. Ok. Papa Kidusisa, est-ce que tu peux essayer, s'il te plaît? La question, c'est la même, hein? Mais c'est négatif la réponse. On dit non. La réponse, elle est négative. Ok. En français, nous, en anglais, on n'a pas les genres. Ouais, ouais, ouais. Donc, alors, allez-y, s'il te plaît. Oyeno nusinga kosoke? Ve, ke tusinga kosoka ko. Très bien. Então, Makese, no negativo, sim, a resposta, não é preciso mais oyeto. Já vai logo a ke tusinga kosoka ko. Ok, vamos lá. Sim. Vai. Vamos ao próximo slide. Makiese, a tua vez, faz favor. Oye, elo, já na resposta, certo? Ve, negativo. Ok. Ve, keto tusinga, yeah, keto tusinga kosoka ko. Leka. Kosoka ko. Kosoka ko. Oh, desculpa, desculpa. Tusinga leka. Não, aqui não. Oh, tusinga leka. Olha, eu tô distraído. Um momento, não se mexe. Alguém tá nos perguntar, por isso fiquei um pouco distraído. Alguém tá fazendo a pergunta. Il y a une question ici. Qui peut répondre? Quem pode responder à pergunta que tá aí? Kosoka. Mpila mosi, mpila mosi. Vwanda. Vwanda. Yeah. Kosoka. Yeah. Ah, ok, muito bom. Kosoka i vwanda. Yeah, is mpila mosi. Mpila, voilà, voilà. Is mpila mosi. Vwanda e kosoka is mpila mosi. Oui, j'ai compris. Ah, bon. Vwanda, kosoka, fonga. C'est la même chose. Kiambote kiaku, Papa David. Kiambote kiaku. Kiambote, Papa David. Ok, Dora, desculpa, Makiese, pode tentar mais de novo? É basicamente a pergunta, a resposta, sabe, a resposta já não é mais elo, não é mais elo. Esse é o oyeto, vai logo, ke tusinga. Ve, keto tusinga leka ko. Wow, well done. Ai, Daniela. Não dá. Lina, a tua vez. Eyeno nusinga vutuk'e? Eve, yeto tusinga vutuka ko. Não, nem eve, não. Ve. Ve. Tem que escolher a resposta, é ve. Não é ve. É como tá? Ve, ve. Não, tá bom, tá bom, ve. Tá bom. Tá respondendo no negativo, ve. Yeah, ve. É, vai, tá bom, tá bom, vai. Yeah. Keto tusinga vutuka ko. Ve, ke tusinga vutuka ko. A mami tá aí, deixa na cama. Glorinha, Glorinha. Mami, estás aí? Well done, well done. Mami. Yeah, tô, tô, tô. Tá ouvindo bem, né? Tô ouvindo. Ok. Aqui é a mesma lição, mas desta vez vamos ao negativo, hein? A resposta, você diz não. Oyeno nusinga vutuk'e? Resposta é não. Depois, vai logo. Pra mim falar? Eu tô tentando explicar. Yeah, agora você que vai falar três lições, porque nós já falamos muito. Ok. Eu não entendi. Eu perdi em 5 minutos aqui. A minha conexão tá péssima. Oyeno nusinga vutuk'e? Oyeno nusinga vutuk'e? A resposta negativa é ve. Elo. Não, ve, ve. Negativa. Ve. Ve, hein? Ke tusinga vutuka ko. Ok. Esse é oyeto aqui. Ke tusinga vutuka ko. Ok, ve. Ok. Ve. So, ve. Tusinga vutuka ko. Well done. Keto. Mas o keto aqui não tá? É pra você colocar, aí não está, mas é pra tu colocar no negativo. Ah, pra mim colocar keto, espera aí, deixa eu escrever. É o negativo, porque lembra, são as mesmas lições. São lições que aprendemos no passado, mas é só mudar no negativo. Ok, papa Kitusisa. E no plural também, tio. Oyeno nusinga di'e? Ve, ke tusinga dia ko. Voilà. Oyeno nusinga di'e? Ve, ke tusinga dia ko. Un moment, un instant, il y a quelqu'un qui nous pose la question. Alguém tá a fazer a pergunta. Ah, tutonda, papa Tony. Kosoka, Kikongo, yovo vwanda, mpila mosi. Kosoka, vwanda, mesma coisa. Tutonda, papa. Mpila mosi, ça veut dire quoi? Même chose, la même chose. La même chose. Mpila mosi. C'est la même chose. Mpila mosi. Ah, je comprends ta question, papa Kitusisa. Mosi, c'est un, hein? C'est pour ça que, ok. C'est mpila mosi, hein? Ouais. Donc, c'est presque un mot composé, mais mpila mosi, donc, la même chose. Même chose. Quem tá pra ler? Olha, a resposta. Ok. Ah, Glória caiu. Lina, tá tua vez. Oyeno nusinga dia e? Oyeno nusinga dia e? Ve, ke tusinga dia ko. Papa, que tu sais aller, tu es allé, hein? Oui. Mami. Jo. D'après, oyeno nusinga dia e? Mami, tem que repetir. Tava no intervalo. Tava no intervalo. Oyeno nusinga dia e? Sim. Elo, ve, tusinga dia ko. Ah, ke tusinga dia ko. Ok. Fica atento. Well done. Attention, attention. Maintenant, on va mettre un mot après dia. Donc, on va dire ce qu'on va manger ou on ne veut pas manger. Vamos colocar uma palavra aí. Hein? É comida. Vamos identificar comida. Sim, mano Miguel, sim. É mesmo, esse é auxiliar, obrigado. Auxiliar. Fica atento, soyez attentifs, attentifs. Alors, oyeno nusinga dia mfundi e? Ve, ke tusinga dia mfundi ko. C'est compris, hein? Tá bom, né? Você põe a tua comida aí pra responder. Papa Kitusisa, tu décides le fruit, l'aliment. Tu veux pas manger. Comment tu dis banane plantain, c'est makemba, c'est comment? Makondo, makondo. Makondo, ok. Makondo e. Makemba. Oyeno nusinga dia makondo e? Ve. Ve. Allez-y. Ve, ke tusinga dia makondo ko. Voilà! Lina, é tua vez agora, põe a tua comida. Ah, não queres comer? Pronto, Mami. Nge osinga dia dilala e? Dilala, yeah. Ingeta, yeah. Ve. Ve, ke tusinga dia dilala ko, não? Ah, olha. Mami, é tua vez. Mami, Mami, Mami. Ok, vamos, Mami. Vamos Angola, Angola pode ajudar. Mami, go, go, go. Vamos ainda chamar Angola. Ok. Desculpa. Vamos ainda Angola. Oyeno nusinga dia e? Olha, Makiese, aqui você vai meter a tua comida que você gosta. Vamos dizer, eu meti aquela hora, meti mfundi, é? Mfundi. Oyeno nusinga dia mfundi e? Ve. Singa dia mfundi ko. Então, coloca a sua própria comida, a tua comida preferida. Que eu não como? Ok, tanto faz. Que eu como, que eu não gosto de comer? Ah, não, tanto faz, não faz mal. Qualquer comida, é só para responder no negativo. Ok. Oyeno nusinga dia e? Ve. Não, a tua comida não saiu. Ah, ok. Não, aqui tá me perguntar o que que eu vou comer, não? Já, não tava, já mudamos, né? Decidimos, vamos meter comida para completar a frase. Ah, ok. Oyeno nusinga dia mfundi. Eu tava a dizer, como eu gosto muito de mfundi. Oyeno nusinga dia mfundi. Ok, olha, oyeno nusinga dia, como é que chama? Madesu, é? Madesu, como é que é? Madesu, é? Madesu, madesu e? Madesu e? Ve, ke tusinga dia madesu. Madesu ko. Madesu ko. Mami, Mami te ganhou, vixe, né? Mbika, wangila, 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 Makiese. Mami. Wangila gosto, wangila gosto, wangila, mbika gosto. Mami, então, wangila, Mami. Yeah. A wangila, Mami também gosta. O tio tá a ensinar a Mami pra quê? Tem que lhe falar pra ela inventar sua comida. Como? Ah, ok. Yeno nusinga maka... Ok, espera aí. Nada a ver. Pode ler a frase, né? Limpiar. Ainda ler a frase. A frase de cima. Aqui, aqui. É, ke tusinga. Oh, muito obrigado, irmão Miguel. Oyeno. Oyeno nusinga dia makazu. Ê! Já ganhou! Ah, Mami, você, Mami, você tá, mas, makazu. Esse mesmo é nosso, makazu. Makazu. E a avó, osinga dia. Ve. Ah, eu disse que Makese xingama, é? Oyeno nusinga dia. Põe mbika, então, põe mbika, Mami. Ela gosta de mbika. Oyeno tusinga dia wangimbika. Oh. Essa é a nova palavra. Nossa comida é assim. Ok, Mami. Eu gosto dos dois. J'aime de tout, les deux, le wangila, le deux plats. Wangimbika. Vamos a mbika, então, vamos a mbika. Mami, vamos. Oyeno. Oyeno nusinga dia mbika e? Aha, well done. Ve, yeno nusinga dia mbika ko. Wow, well done. Olha, alguém tá se zombando, mas quem é esse? Yeah, wangimbika. Esse é o meu prato preferido. Ela é o prato dela preferido, como é que ela tá dizendo que não come? Não come, eu como. Ela diz wangila e mbika ensemble, wambika. Wangimbika. Wangimbika. Não, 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 sabe? Wangimbika. Ok. Vamos, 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 vamos. Dá, dá. Esse nome mesmo vai ficar batizado pra ti, não vale a pena. Lina, boa pergunta. Lina, pra você. Wangimbika, esse é o máximo. Lina, alguém ajudou-te? Lê então, tá aí. Yeno. E yeno lusinga dia ngola. Ngola, ngola. Ye supu kia ngoji. Ngoji é que é isso? Ngoji. Ok, vamos à próxima. Vamos à próxima. Ok. Kasinga dia ko, this madia, or that madia, I don't know. É muito bom. Ok. Vamos a essa. Ok, aqui também podemos colocar uma nova palavra. Oyeno nusinga sala. Você decide a locação, né? A cidade. Et si c'est rester, alors on décide le mot, quelle ville, quel quartier, chez vous c'est arrondissement. Ok. Alors, papa Kitusisa, oyeno nusinga sala. Ok. Kuna, aqui, maintenant, on va ajouter encore un mot. Oyeno nusinga sala kuna, ku Luanda e? Ok. Oyeno nusinga sala ku nzo. Je peux dire ça aussi. Well done. Ve, ke tusinga sala ku nzo ko. Ah, well done. What happened, Lina? Oh, olha, o irmão escreveu bem. Tá, acabou. Olha, o irmão escreveu bem. Ngaji. Ngaji. Ele tá a dizer. Ngaji é o quê? Ngazi. E é o quê? É fruta, uma mbila, como é tu, canga? Ai, já falei, já disse a resposta. Mbila, é? Mbila, mbila. Ah, ngazi. Mbila, dendê. É, exato, exato. Lina, então tenta, é a tua vez, entendeu a pergunta, né? Yeah. Como é que é isso? Olha, oyeno nusinga sala e? Sala é stay. Então, você quer ficar onde? Oyeno nusinga sala, nusinga sala ku Kwilu e? Ve, ke tusinga sala. Oh. Ve, yetu kusinga sala ku tu Kwilu. Ah? Como é que é? Essa yetu não tá aí quando você tá respondendo negativo. Pode deixar cair, não faz mal. Oyeno nusinga sala ku vata e? Ve. Ku Kwilu e? Sala ku vata ko. Ve. Tusinga sala ku Kwilu, ah? Ku Kwilu vem primeiro ou vem depois? Não sei. Vem primeiro. Kusinga sala ko, ku Kwilu. Kusinga sala ku Kwilu ko. Mami. Ku Kwilu ko. Kusinga sala ku Kwilu ko. Ok. Mami, pode ler. Mas agora vamos fazer mudança aqui, eu tô a perder bué de aula. Tá, vou te salvar, espera. Não, é nossa salvação, irmã, tá ajudando a irmã, né? Não pode. Ou não pode, já tá me ajudar. Já tá me ajudar. Sim, não aceita isso, essa batota aqui. Papa Kitusisa, tu as compris? Oui. Tu as compris ce que Lina a dit? Senão não vão nos pôr na mesma aula mais. Deux personnes se ressemblent ici, tu vois? Ajudar a irmã dela, viram? Tu as vu, deux personnes se ressemblent dans notre studio. Ah bon? C'est qui? C'est Makese et Mami. Ah non. Ah, c'est pour cela que Lina a dit que la sœur, l'une veut aider l'autre. Alors. Ok. Yeah, elas são parecidas, ninguém me falou, dei conta. Dei logo conta, as manas. Nem um pouco. Os dentes aqui têm traço, muitos traços. Não, olha, isso é normal. Não, tá bom. Mas não, talvez. Então, aí, pode ler, faz favor. Alguém meteu ali? O mano Miguel meteu? Oyeno nusinga sala kuluyalu. Ve, kisala kuluyalu? Ve, kisala kuluyalu ko. Ok. Eu já li. Vamos saltar, não, nossa, vamos chegar já ao fim, já estamos ao fim. Deixa ainda. É tanga, é tanga, é tanga. Tínhamos tanga. Esse aqui eu vou ver. Ok. Yeah, vou ver. Ok, esse é o nosso último site. Oyeno nusinga tala. Você mete o que você quiser meter. Hein? Papá que precisa de tala. Oyeno nusinga. Novele. Deixa na papá que precisa. Novele. Je mets, il faut que je mette quelque chose après ? Ouais, s'il te plaît. Je sais que c'est pas facile parce qu'on doit traduire. Ok. Ah, c'est bon. Oyeno nusinga. Mais le football, le football. Tala batekelo. C'est bon. Ouais, c'est bon. Yeah, well done. Batekelo. Elo. Batekelo é o quê? É neto. Elo. Batekelo é o quê? Atekelo. Oyeto tusinga tala batekelo. Ok. Batekelo quer dizer, são sobrinhas. É o quê, irmão? São sobrinhas, né? Atekelo, ok. Atekelo, netos. Makiese, vamos, faz favor. Você tem netos? Não, tá metendo palavras. Eu tenho aqui a cábula do tekelo, Lu. Oyeno nusinga tala tata. Elo. Negativo, negativo, negativo. Negativo? Ve, keto tusinga tala ko tata ko. Ok, muito bom, muito bom, muito bom. Muito bom. Já estamos, já chegamos. Vamos nos despedir. Acho que próxima vez vamos repetir essa lição, né? Acho que la fois prochaine, on va répéter, on va refaire la leçon. You done well. Ah, bien joué. En tout cas, merci beaucoup. Thank you, Chichi. Tutondele. Bakongo está na moda. Mamita desapareceu mais na última hora. Tutondele. Tukwambote. Tutondele, tutondele, tuyangalala, tutondele, tuyangalala. Tutondele. Ok, alors, listen, tuyangalele. Oh, maintenant, écoute. Masala. Ok. Eu estou de saída. Je vais quitter votre maison, dites-moi. Wenda kiambote. Wenda kiambote. Wenda kiambote. Lusala kiambote. Sala kiambote, ouais. Sala kiambote. Yenu kulu lusala kiambote. Munu ngele dia luku ku madesu. Imbisi. Hã? Gelado? Alô? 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 Estamos ouvindo, ok. Est-ce qu'il y a des questions ? Tem perguntas? Não. A minha tá desaparecendo. Tem problema. Deixa ainda ver se a Mami vai vir. Ah, deixa eu ver, papá Vasco meteu aqui. As manas aqui, já vou descobrir. Na próxima aula, não vão ficar mais juntas. Papá Miguel, ve, ve, negativo. Tô me lembrando. Ok. Pergunta, Makiese. Não, a minha pergunta não é bem pergunta. Acredito que isso virá com o tempo, né? Em termos de pronúncia. É só em termos de pronúncia. Eu acredito que com a prática, né? Com a prática, vou melhorando. Vou exercitando também mais. Não, eu tô gostando muito. Porque aprender a língua na adulta é um pouco difícil. I'm very impressed, muito impressionado. Question, s'il vous plaît? Non, pour l'instant, ça va. Oh, c'est Mamie, olá, Mamie. Ok, Mamie. Bye bye. Ok, merci beaucoup, hein. Alors, à la prochaine fois. Fuku wa mbote. Eye no lugo singa die. Elo. Hein? Elo. Eye no singa die. Elo. Monu ngosi, monu e singa dia now, agora. Tutondele. Wenda kia mbote. Tutondele. Matondo. Sala kia mbote. Papa Panzu, tutondele kibeni. Tutondele kibeni, kibeni, tutondele. Nzambi abençoa ngeye. Kasakumuna. Matondo, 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 matondo. Matondo ngeye. Olá, Chichi, eh? Fiaukidi. Hein, fiaukidi. Nos ensina a falar Kikongo, tá vendo? É uma língua, é uma nossa língua, não tivemos essa oportunidade. Especial, yeah. Yeah. Bons alunos. Como Nzambi. São bons alunos, sim. Tá, que tá bem. Como se fala abençoar? Glória. Sakumuna, sakumuna. A Kiese. Sakumuna. Mama Kiese. Sakumuna, ok. Nzambi kusakumuna. Sakumuna. Wumela muna chiai. Chia? Ninga, wakola. Muna chiai, oh, I don't know. Ainda, wakola. Fala ainda, Lina, wakola ye siama. Wakola ye siama. Wakola ye siama. Wakola ye siama. Be strong. Significa o quê? Be strong. Hã? Ah, ukola ye siama, be strong. Ukola ye siama. Be strong. Muna mbula, kama zole. Ingeta, ingeta. Ok. Bye bye. Mamita, entra. Bye bye, bye bye. Bye bye, mami. Matondo mingi, matondo, matondo. Hoje a minha conexão tava péssima, tô sempre a perder a conexão. Oh, desculpa. Au revoir, mon frère. Au revoir. Mon frère, enchanté, mon frère Francis. Merci beaucoup. On se voit la semaine prochaine. Merci. Semaine prochaine. Ok. A irmã Kiese, em Luanda. Uhum. Foi um prazer. A próxima lição. Tá bom, aqui a irmã Copini, mami. Próxima lição. Ok, não tem problema nenhum. Tá bom, né? Tá bom. Beijo, tio. Obrigado. Que Deus te abençoe. Foi, valeu. Valeu. Mami colou, coitada da mami. É, tá em Londres, mas o que tá em Luanda tá a ganhar. Coisa, a internet não cola. Não, o menino foi. A minha internet é 24 sobre 24 horas, é fácil. O dela também, mas tá colado, não sei. Eu acho que é a pandemia. É o corona. A posição. Corona atacou. Ok, ok. Corona atacou a internet, a internet da mami. É, tá bom, então. Bye. É. Bye.